အဆၢကလၢ် ကွၢ်ဒဲးလီၤ. 2025 နံၣ် လါဖ့ဘြူၤအ့ရံ 4 သၢ မုၢ်ကနံၤယီၤ ယကလီသ့ၣ်အံၤဘၣ်နသ့ၣ်စပြးနီၣ်မူ ရခၢၣ်ဃဲးစၢၣ်သိၣ် စကၢ်စရဲပူၤသံးအဂၤ အလၣ်ဖၢ ဖဲခိၣ်စစးဘၣ်ဂာ်နီၣ်အဂဲၢ် ဘၣ်ထိၣ်ဖံးတ့ၢ်ဆၢ သ့ၣ်ဃုဖးစၢမွဲလၢခၢၣ်စူၤခၢၣ်ဒီး ဝ့ၢ်ဒၣ်အိၣ်ဆိးဆိးသ့ၣ်တဖၣ် ဃဲးစၢၣ်သိၣ်စကၢ်စရဲ လၢလၢဖးအီၤ ပဆါအဂၤအလၣ်ယီၤ ဖဲခိၣ်စစးဘၣ်ဂာ်ကၢ်နီၣ်တၢ် အါဒၣ်စၢ အသၣ်အီၣ်စံန့ၢ်ဖၢ ဖုသးစ့ၣ်နီၣ် ဘၣ်ဂာ်ကၢ်နီၣ်အကၠီ လၢခၢၣ်လၢဝါဘၢ အဲဒိၣ်မၤစၢဝူၤလဂၤလီၤသိး ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲဖဲခိၣ်စစးယီၤ ဘၣ်ထိၣ်ဂာ်ဂီၤကၠၢမွဲ လါယဲၢ်ဘ့ၣ်ဘျဲၣ်ယိနီၣ်ဂီၤ ဆၣ်ထီၣ်ဘိယီနီၣ်ဘိ ဘၣ်ဂာ်ထဲဝ့ၢ် ဃဲးစၢၣ်သိၣ်စကၢ်စရဲ စမၤလၢထီအလိၣ်ယီနီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. တၢ်ဆၢစးအဂၤ ပဂုၢ်ထၢန့ၣ် သ့ၣ်ဃု ပၢၣ်ဃု အခါ ကဒုနီၣ် ခပ်ပယါထီၣ်အီၣ်ဝ့ၢ်ကလၣ်နီၣ်ဂီၤ ပၢၣ်ဃု နံၣ်ယီၤအ့အကၠီ အံၤမွဲဘၣ်ဂုၢ်အခါ ဘၣ်ဂုၢ်မူခွါဃ့စီၣ်နီၣ်တၢ် ကဒုလၢလီၢ်ဃ့အ့နီၣ်လီၤ. ဆၢနီၣ်အကၠီ ဃဲးစၢၣ်သိၣ်စကၢ်စရဲပူၤသံးအကျါ ဖဲခိၣ်စစးဘၣ်ဂာ်ဆၢယီၤ ပၢဆၢလၢန့ၢ်ဘၣ် ဆၢအဂဲၢ်အဖၢကမံနီၣ်အကၠီ အဲဒိၣ်မၤစၢလိၤဝ့ၢ်ကွၢ် ဃဲးစၢၣ်သိၣ်စကၢ်စရဲပူၤသံးအဂၤ စမၤစၢဝူၤလဂၤလီၤသိး ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢဝ့ၢ်ကွၢ်ဘၢ ဖဲခိၣ်စစးကဲးဆၢအထီၣ်နီၣ် 2024 န့ၣ် လါဒံၣ်စဲဘၢၣ်အူဂီၤ အခ့ၣ်အီၤ လါကဘ့ၣ်ဘျဲၣ်ယိတၢ် စဘၣ်ဂာ်ဖျဲးနီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. လၢလၢခၢၣ်လၢဝါဘၢ သိၣ်ခီၣ်စၢၣ်နီၣ် ဖံးတ့ၢ်တၢ် ပဒိၣ်လၢဖးနီၣ်တၢ် သ့ၣ်ဃုဖးစၢလၢဖး လါဆါဝ့ၢ်ဂီၤ ဘၣ်ဒၣ်စကၢ်စရဲနီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ. 2023 န့ၣ် လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 12 သၢနီၣ် လၢလၢခၢၣ်စူၤခၢၣ်ဒီးဘၢ စဒိၣ်စံယၤ စးထီၣ်ကဲးဆၢလိၤ AA အါရခၢၣ်သိၣ်မိၣ်ဒဲး သိၣ်ခီၣ်စၢၣ်တၢ် လၢခၢၣ်လၢဝါပူၤအဂၤဃုကိးဘျဲၣ် ဘၣ်ဃဲးစၢၣ်သိၣ်စကၢ်စရဲအကၠီ လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 29 သၢအိၣ် HDCO ဘိးဘၣ်တ့ၢ်အသိး ပသ့ၣ်ယါဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. မွဲဆါလၢဖးယီၤအဂၤ ဆၢအစၢ သ့ၣ်ဃုဖးစၢလၢဖးဒဲး ကနၣ်သံ ဆါထၢၣ်ဂံၢ်ထီၣ်ဘး စမၤစၢလၢဖးလိၤဝဲအကၠီ အဲဒိၣ်မၤစၢဃဲးစၢၣ်သိၣ်စကၢ်စရဲပူၤသံးလီၤသိး ပသ့ၣ်ယါဘၣ်ဒဲးလီၤ. မွဲလၢခၢၣ်စူၤခၢၣ်ဒီးယီၤ ဝ့ၢ်ခိၣ်စ့တွ့ၣ် ကၠီဖၠူၣ်ဒဲး မၤအီၣ်ဝဲအပၢ် ဝ့ၢ် 14 ဝ့ၢ်ဒဲး အီၤလၢခၢၣ်စူၤခၢၣ်ဒီး ပလဲဝါဝ့ၢ်ယီၤမွဲ အါရခၢၣ်သိၣ်မိၣ် AA နီၣ် မၤန့ၢ်ဝဲဒဲးအကၠီ ပသ့ၣ်ယါဘၣ်နီၣ်လီၤ.